Officer, mayor, mayor, pare ia. Box 6. Aru, aru. Mayor, mayor, mayor. Ese sinaro we officer. Chain off, chain off. They will collect cigar, ka pusin. Mama. Cigar tourist sinaro we officer. Pugurau. Pugurau. Io, pwe ekkei ra kiching awa kif, nga sap chue send ngeni ewe netikor. Tu, kana te wasom. Upapa send non uye. Mete afis. Ke pwan ne lom na kamera. Ra, mor kana mic poko pore wisi telescope. Ne? Ra, mor kana stage. Poko po fast. Me tu pore ri ka viewers, ka pora send neki. Send neki, please. Ii, pangeno kala. Esa pwan kafat, ye met kam. Ngage, pwan ngage, Lisa. Ngage, ngage. Welcome, ngage, welcome. Officer. Mayor. Ete mayor nge. Mayor. Nga, ngage assistant. Mayor. Ah, kan neira mayor. Ti, ti. Ngang upwe kache. Mayor, ngang upwe kache chok piro. No, no, mo fes. Eke pwari pwari na toilet. Ai. Ina ia officer. Iwe pwan mi nangeni deputy mayor. Iwe, nga deputy, iei deputy. Ifai. Iwe, ni kauto. Oh. Iwe pwe sa ka pwan enough to. Officer, officer. Toto. Officer. Oh my gosh, mayor. Iwe, pwan iei deputy mayor. Mayor, pwan iei deputy mayor. Pwe ra mano na pworo. Ese pwe. Ah, ese chok rara. Mayor. Mayor, mayor. Box fite? Ose sinei ese chok sinaro ine officer ina pun ese sen. Don't ask. Don't ask. How am I related to Mayor? Is she my cousin or my auntie or what? Who? Mayor, how am I related to her? Am I related to her? Netipemi. Are you related to Leman people? Netipemi. I am, but am I related to her? Okay, pari ata pwan ne wa yu ke wa isu. You know, Romi, ti Romi. Ite kari. Yeah. I think that's her first cousin or her. Iwe, aus kere pusin sentirato. Nasa peri, oh, okay, ka pwan me ata wa YouTube. Hey. Mayor, Mayor, send to the kids, kids cousin. Thank you, thank you, Mayor. Ekiro sefan non e pwaro. Ose mochen, Mayor. Ap to reni om non ekieta ngang. Oh. Wow. Saigot. President. Atoro president. Atau mayor yoro payu. Oh. Why nok sefan? Ous. Why nok sefan? Ous ne. Wano ngati kanapa. Pukon apa week reni om na. Pukon apa week. Okko ngena chok pun. Chok ne karo. Wato ne tipemi. Ti. 042.1. Oh, no. Wow. Ese chef, kene chef, ese chef. Wow. Kene, kene touna meni chokka. Yeah. Saturi, Saturi, sirotiri. Emi na fengeni TikTok ina pwat. Ah, seri ina pwat, ua ura ka kaibo nengin. My turn, my turn, Mayor, please send me. You're my cousin. Oh. Panga, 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 go back to. Sorry. Oi. Mira ere. Oh, iwe, iwe, pora toro guys, pora toro guys. Oh, mira ere, sefan. Eki ero ngang ngona pwak watte. Ngawa resen tutua. Ai, ai, tipo sensi roba manikan. Ai, ni akape. Manikan. Manikan. Esa tabarito. Let's go, Mayor. Sorry, Mayor, sleepy. Representative 42. Ngeni secretary, ngeni secretary. Secretary. Mano tara na ion. Tou pwarik phone. Tou pwarik phone. Mano tara YouTube pwe para na ion. Kich me no mani. Me representative. Keng, keng, keng. Oche toro no na kawe por, pare kire na na ion. Sapukura go, sapukura. Ah, iwe ti papa sentiri no wena ion. Ana Josefen. I, to, anak no. Esena, esena. Esewo. Apoiro, apoiro kal. Echok mina na io pwe sentirano. Pwe, na na io no. Ewe, awes, awes, kene pwara tou. Tou, tou, kena na pwara sepwok. Tou, ke pwokera. Iwe, wa iro kaset nanayon. aus, kene pusin sentirato. Ti, wai no, ke pwokera. Sepwok. Oh! Iwe, wai no. Echok no mirana Iwe, pare kio, pare kio. Naion, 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 naion. Me tui me rupoto ke sato le che, you know, kamera. Ngai kupoto kubo pati kornei. Orere on ere kamera. Eh, kewe fot me makeup, kewe fot me makeup. Toforo, toforo. Nakif, nakif. Nakif. Toforo foto kewe me makeup. Ewa ina me yok kene chepung ratira pori eniwat. Sipo kai perena send gift. Mat, mat. Sentirato ra galaxy. Mama para tapa me ato yo kuira pata ka to ka send kala gift. I'm not angry. Oh, sipo kai bekkon. Iwe, sap, sap, sap. Iwe tou, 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 pasrau, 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 pou. Ewe, ewe, ni chakkawa, manika, manika ni chirokkawa. Sapati pama. Manika ni chirokkawa. Iwe. Oh. Mira, io kupwe kire na na io. Welcome, welcome to YouTube channel. Yes. Mayor kese wachengapore ri. Era pusar tongo. Evan. Nanu, nanu, nanu. Evan. Evan. Oh, sapwa nebe kam ngeni rana io. Wanong ne tipa. Nika sasa. Osu chakata pa. Osu chakata pa. Mira e chok sing. Mira e chok sing, mira e. Manong, manong ne tipe mi. Kata para. Anama sih. Epwe basara sitio. Enough, no, pugurau. Ese togor enough. Ngese ina ma. Aus, aus. Kere pugurau. Tipara nga wechene kepokusi sent nei. Ika ua tono non ewe tepwa. Ma pwiare iwe plakuri echa sent kif. Ka pwiare echa sent ngeni emon. Ia ewe nini mwen chenu papa ni winiti eight, nine, 10. Sasu, sasu. Thank you. Pufferfish is Doodle, and the yellow shark is Arky. Anut me ier kene matik. Nichi. So anut me saira iber ichak. Saira iber ichak nawa. Nichi. Ese te ina pwak. Awate, awate, sent. Nichi. Awate, ako paita. Ako paita wa pwiare. Parirai, parirai, chivitivit. Nichi. Masa turi siro tiri. To rong Nichi. Pato wai rong ebe yere se woro. Iwe, no mama ni kan. Mana meni chakaba. Chakari eri bidi koruk newe mani kan mere. Eke se watte. What the fuck is this? Ita wai. Atak pas. Oh, I know a few way here. I know, I know. Very big. Papa Niwin. Wachero na nakwa. Oh, plakire kala reka. Man, manchos. Put me on the box too. Okay, pwat ka eki oga nge ese wowes nei, te pwan nei ra kianek sige ra ke turuno. Eo, ti pwan. Ti. Pwat ke eki oga nge ese wowes nei, te pwan nei ewe kianek sige ka turuno. Ti o. Kene ra pokerau. Mei pung. Werere ro neti para ataro. Teteri kewe ni fangei tai pwe turto rewe kaneksi. Thank you. Thank you, Oche. Abe popuru. I think we have a super fan here. Two order in the big box. In the Lek, si pwai perero, but ano mei, mei. Ami meni sichon makun. Osa pwari, titi orei mei os mei. Box of, what's that? Don't ask. Ereni kichon makun usap aire chokera pikan. Okay, seida ke tocho inon e chon aku knife. Iwe kire tefiu. Tefiu, tefiu. Iwa ya kware se fan nu karakir. Era mei se. Iwe ra sotuni siro tiri. Ese ora chok kich. Sotuni siro tiri epwe tonong. Sotuni siro tiri epwe tonong. Si kese tan. Ira chok pwe kese sent nei gift. Ewa ti. Wa pwe ora ke sent nei gift ni. Iye. Paritena, e akam me ieri we pwe isei rong non akam pwe. Atakute. Ap siro tiri. Me era nut ekio. Nge ba tika anut nga cheki. Opo karapwan mari nira, na, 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 na. Look at me, I'm Victor. Sotuni, sotuni siro tiri epwe tonong. Ina chok pwa chok kana kukuno kana erus mwan. Ina meme. Sorora, sorora ki. Sotuni, sotuni ka, ika wesen knife iwe ka sentirato. Ese wo tutu, mei sin. Chief, ese rikon mna chosen gift. No, put it up in the chat, get it out. Chief, chief, ese rikon, chief, ese rikon. Katu orere purei, katu orere purei. Tefiu chok wechete nge. Kache hero. Roke ia pepo. Awe che ache ngo sentira oke weno. Mentos is back. Ai. What the, what the day? Cheers. Look, a blue one. Eh, si. Ai, wairai chaba. Wakakak. Rai, rai, me, ya, rai. Oh, Mentos. Nga bebo ne galaxy. Mause wait, nga, Yendin check kariak upon tiri, nana. Wapa, pokse, pokse. Sotuni. Siapa? 10 minutes. No, 10 minutes. Pui, pui. What's your fucking name, Manika? No, no, Manika, that's super power. Shut up, bitch, shut up. Oh, okay, me. Nga tiparan, tiparan nga. Ese tutu, ese tutu. Ese tutu. Ena tia opereta kie. Anut, anut. Tou, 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 anut. Eh? Pui, pui, keri angkan, keri angkan. Ah, no, potato, no, no, box. Nakane. Mira. Oh, okay, nga tiparan, nga tiparan. Iwe mira, mira. Nga tiparan. Mira, pala Galaxy. Ya pui ta chokor ne Galaxy wasu. Sotiri siro tiri apotoro. Apo sa ti awar. I thought you did Dark Sonic. Oh, pasien ne Manika. Eh, me ya ra paiwa. Me ya ra paiwa nge warom nori. Next, Put her next. She keep begging. Put her next, 'cause she keep begging. Yeah. Three, two, two, one. Sapano kau, utibo. One. Thank you, Fox. Kick them up. Check, check. Ina ipo choulu kewi tiki pa. Pan, emo patoro, emo patoro, soturi siro tiri. Aro. Ke troya di siro. Soturi. Ma seri ire, kafakio echo sent Galaxy. Ma sa seri ire. Patoro uri be kofi seri ire wa. Eki ougang. Eki orong na ya pikini. Auta me inok sefan. Soturi, soturi siro tiri. Ida, kato ro sapa masang. Oh, Manika. I can teleport anywhere. I really like watching you guys. Very expensive. Don't put me down, 'cause I want to tell me. Wow, awesome. Awesome. Wow, eki o wai pui wa peno da Manika. Eki o. Soturi siro tiri. Just leave me alone. Let me sit here until Mayor comes back. Ese wet ero pa fano ia meinisin. Ero pa meinisin kamara. Kinisou, kinisou. Afano ro pwipwi. I look like Wolverine when I do this. Yes. Oh my, look at this! Look, look, look! Baby Sunny! Ia, sika kuna me ia no rose, koiri ka fite. Sera ra. Team Sonic, this is the Sonic. Rose, ekara 1.5. Oh, sa fite ro na koiri. 1.5K. Oh, iwe pwene percent koru ke fots Manikan. Shut up. Oh, wasa wasa it. Sora pan. Oh, ni sora pan, sora ni kano. Tebu ko sent ngeni tipanan. Wewe rupa ka sent ne, ka sent ne. What's his name? Scared the dude. Oh. Aus, mira ino pun kopwe sentinato ne wena io. Shut up. You're my dad. Iwe, mira to ne wena io. We're going. Ese wor ruo usana. Waio. Ah, pai ware mechi. Wai rok sefan, os. Ita piga to bera ne pwari wasen. Wai rok sefan, to. Epwe pwi pwi epwe pasen tinina. Sema sema sipo ato netipan. Ewe. Ewe, iwe kisa tongeni kika tuni e upwene natutu, upwene ne kamara. Pigirau, pigirau. Oi. Iewe, patusu, patusu. Ot merita chengepox fituat. Ura were. Ira me ke sawom. Ke sawom. Siri pwipwi efesesen yorkan. Pwita pot bachelor se pasen teio. Pwita met. Neti ta pwipwi met e kaneki. Ah, oua knife le pwine ye. Trevo pare kiei ron norach na poro. Trevo pare kiei ron norach na poro. Patu sunita, patu sunita, pone ke kinong na por. Eh? Kinong. O pwi e ye we re whatever knife nge pwe. So knife pwe pwe sent no. Ia tu no what so kire sent. Ah, thank you, ni sore kana para wete wa kicherok si pwe choiri ke. Wa to pwe so tsinari se. Oi, wa pusa pwe to pwe nai. Eh, kikirau, kikirau, wai, kikirau. Pusa pwe to. Wa pu. Me yor kire wa to ri wa. Iro. Pumita. Elijah. Kana ramas. Si. Ewer, ina opunga ukurake puaro nore por. Nasoturi. Idai. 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 Okay. Nga ngorere toge, nga toge, ina opunga toge. Met na ko toge, rana ese iro mona pifera kana pikini. Miralo. Miralo mi portek. Miralo mi portek. Ti. Pwe rayu popo chero wara ia mero kamaran. Pura pura maso. Tita chemi ni pura are. Mira, mira, na music, na music. Tuatte poporuk. Eti poporuk, ngeri ngeri wawasten, thank you. Iwe, iwe, iwe. Ika cheni na bata. Usarara kewe gato no kuasi roro. Oktetet, kake nouna. Eh, ka, taki rai, na penguru ngonuk nouna. Pengurate sa kete ka pa fara fara na pura awa chet ngonuk noun. Ai, oi, play smart, keres. Ena tausa ora keres nge mang ne roro awo fos nge ewe kera mena no moe. Iona, iona. Funa ewe fos, mwir, ia pwan ewe sepe. Apana usara pwikana sa kana fanga ngenikemi. Nai, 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 nai.